Makhomaso, anoophentahu ni wothene munnoona ovinya omutalava hata oniwiryanela. Nla nlaka hiyo naani? Nlaka naya nanenli variwe programa Wiki Africa. Niirelahu wiixuupuxerya, waalikelelana ni oliliheryana wakhamusakhamusa sooluwana ni Amakhuwa. Noosuwela wira nlaka ntoko yenla niirela olaleya nihantisi ni sookhumela sothene sa Waafrika. Nave wootepexewene iya sawihu oMosambiki nave Wamphula nintthun'ahu waalikelaka hata nnalikelahu ni nttaava na Emakhuwa. Emakhuwa nttaava na mmawani nihinrere olavuliwa mMosambiki ni muxovo onivikana imilyawu 4. Tivo nniirahu wi wampweheriwa nlaka yenla noorowa osuwelihanaka ihaali soohiyana sa mmawani-mu ninkhalahu mMosambiki. Nave olelo nlaka nla nanenli n'eprograma Wiki Africa ninrowa waalakhanya mwaha mmosa wooluwana ni iretta sa mmuru. Iri ikwererye seiye sihinreere waaphwanya wootepexene amwaavano, wootepexene iye sinkolomoliwa ni ovara soohiyana sa soohikhala variwa ekumi ya mmuruni, onepa, ecile-cile nave ololo woohiyana-hiyana. Woohiya vatho nnoorowa olavula oretta ohinreere waakamela atthu mMosambiki wothene nno Wamphula, ori ettekuxa, oophuvelela, oretta wa malaria. Inamuna soowiisekiha nave soowiira okhanlyani owoonela wiima okhala ni oretta ene yoowo. Nto nimphavelahu wi nivaanelele se othene ahu noone vaariki valoke vaariki vareere wa mihasa oseyi kihenryahu wanlaka yenla nanenli n'eprograma Wiki Africa. Namalattuliwahu olelo ti Lino Januwario, ori namaloola a mwalano wa ekumi. Nave wootepexewene onvara ni iretta seiya mihasa oluwa ni iretta seiya sa mmuruni. Nave wola-tho musomi a eliivuru ninfuttiha ikhalelo sa oretta yoola wa mmuruni exikola ya masomelo malupale ya oSão Paulo, elapo ya oBrasil, muhina maxuliro a mestrado. Noomulattula Palmira Pasilisa Pasilio, weiyo woonelo vanihikhanlyahu vamosa, masi okathi n'okathi nookhala omwaakhelelaka vanlaka nivariwe mukumiheryo ahu yoola ovinya omutela va. Ihaali exeeni, Lino Januwario? Miyano kinniileliwa. Woopacerani kinrowa oxukhurela mwaha wo konvitariwa eprograma ela ni Wiki Africa. Kiriki kooxukhurela. Asante. Mpacereke-ene yaatthunaka wookohani mwaha ahu yoola nttukihenryahu olelo wooluwana ni nlaka nahu yenla nanenli n'eprograma Wiki Africa. Kaaphavela osuwela nyuwo ntoko namavara miteko sa ekumi, masi wootepexene ekumi ya mmuruni, enikolomolela oretta wa mmuruni exeeni orifuna pinaatamu? Enikolomolela mwaha eretta ya mmuruni, ola khanlu aniiriwa anepa, anci animwiiriwa eretta ya mmuruni tevi iyo t'ile enriwa anepa. Khiireere woopacerani aakhala anaakolomola mwaha woopaha iye soopaha iye okhuma esuruma n'ikinaku n'ikinaku. Aakhala aniira yaapaha vale enaakolomowa mwaha oretta woonepa, okhanle oretta wa mmuruni. Aakhala mwaha wa ale enriwa stress, mutthu onanarixiwa vanci-ene. Entawu ennikolomowa mwaha wa mmuruni niwalaani ettekuxa ye nlavuly'anyu va woopacerani nno, ele enriwa malaria. Aakhala ettekuxa ya mmuruni enriwa malaria cerebral. Entawu tampe ennipunyula eretta wa mmuruni. Entawu seiya iya itthu simpunyula eretta wa mmuruni. Asante. Nihooliheryaka nvaanelo ahu yoola, Lino Januwario, naaphavela wi munleeliho vakhaani ntoko ahimy'anyu wira sookhala soovara sinhimwa wiiriwa oretta wa mmuruni sinkolomola oretta ola wa mmuruni. Osuwela wira ola hata ole hata miyo wookipacerya va oretta yoowo wa muruni. Eniwiirya nikhale xeeni? Mooniheryo xeeni? Para osuwela wira miyaano, porke mutthu khuniiweha wi kiniweriwa erettela ya mmuruni. Owo aneepa kiniweriwa aneepa khoovo oniiweha. So atthu aninweha tansuwela wi alupaliihu ale owo amurokoraka ale anniweriwa eretta ya mmuruni. Entawu para osuwela wira mutthu ole onniweriwa eretta ya mmuruni onwehiwa makhalelo awe, mavarelo sawe, itthu ihilikanaka n'atthu akina ale. Akiniwaka muloloole hoye okhuma ohirapa, anci-ene khanrapaka, ohikattha, ovara itthu sihinreerela. Iye ikhanle mulapo mmo ninvar'ahu, mutthu onsuwela wi ahaalu ale owo alupalihu ale kakhanle saana, anniwereiwa eretta ya mmuruni. Entawo para osuwela wi mutthu ole onniwereiwa eretta ya mmuruni mwaha itthu sinvar'awe, vanci-ene vanci-ene ohikattha, ohirapa, ohikuttha, wahorahorela atthu wala ni waamana atthu, opwexaka sa itthu, owoomola atthu, omwiipaka tu. Entawo yeeyo itthu mutthu onweh'awe wi anniweriwa mmuruni atokweene ale, owaalupalihu ale, omurokoraka ale. Entawo mutthu tokhanle woosuwelaka wira onniweriwa mmuruni aavinyaka khiyamuhoola iwo onlooliwa mutthu. Tiye va atthunaka muri mwira omwiisa khula, Linu Januwari namalola miteko sa ekumi. Noosuwela wira ohiya-tho ovara okathi woohiyana ni mihasa iya sa mmuruni. Exipiritaali ele enloola iretta sa mmuruni nno Wamphula, mwa musomi a mihasa iya sa mmuruni, exikola ya masomo malupale ya oBrasil, o São Paulo, muhina mwa maxuttiro a mestrado. Enihimyaxiwa enaaphwanya manuwelo xeeni a atthu, anamwane, amiravo, hata atthu alweene, hata mookwaxa, iretta seiya sa mmuruni? Awu lakhalaaro mutthu pahi onomphwanya? Yoopacerya, mulupale aka, nkelaka owoonelani, kinrowa wira elapo ahu ila ya oMosambiki khiirothowa, kharoothowa atthu ansoma etthu seiyo sa mmuruni. Otepaxa wene onorti nno, nakhala osuuli. Ninaano vanaka nakela naweha nWikipediani mmo iretta sa oMosambiki, ninkoophwanya mutthu mmoha paahi oroopera okhanle yoowo tonlepa ohimyaka itthu sa mmuruni, iretta sa mmuruni, atthu akavi n'itaati heeni enaaphwanya. Masi mwiiseiye niweehaahu mahiku ene ala va ikhanleru vakhaani enhimya wira enaaphwanyexa anci-ene anaamiravo. Anaamiravo tanaattela okhanna iretta iyo sa mmuruni okhumela wene iyaakha 12 mpakha iyaakha 40. Atthu alaala anci-ene tarina orettela wa mmuruni. Kaahikini wiiraka atthu ala tanrowa oxipiritaali iwo anlooliwa, atthu owalani atthu alaala sintoko kihimmyaka wira para mutthu ompacerya erettela mmuruni onkhala mwaha itthu soopahapaha, itthu soowiira ikhoove. Entawo sothene iya n'efaaxa yeeleela itaati seiye iya kihimmyaka iyaakha 12 ni iyaakha 40. Ti efaase, ti etempo atthu antentary'aya oxiperimentari sothene soopaha iyo, nto tiwoonaka asumi awo akina ahimmya wira mwaha wa efaaxa ela va anci-ene tantentara oxiperimentari itthu kiphwanya nto akolomolaka erettela ya mmuruni ekhanle anepa. Nimpweherya, anoophentaka ni muramusarani, hiyano nlaka Wiki Afrika, mutthukiho mmosa, mukumiheryo mmosa otthukiheriwe ni Ethale Publishing vamosa ni wookhaliheriwa ni mutthenkeso osuweliwa Moleskine Foundation ni anamakhaliherya akina akweene. Nihooliherya variyari wa mutthokelo opacerihiwe mwaisana ni mutthokihi mmosa wiitthaniwa Afro Curation, nave mutana vaava-tho okhaleliwa mutthokihi wa nenli, nave vanahimwa wiiriwa miyaha siniphwanyiwa variyari wa mitthokihi seiyo sa mureerelo. Nto nnina wiriyaneleke oohiyana sa asuweli khamosa khamosa nintta vanahu yenla na Emakhuwa nivaanelelaka miyaha seiya, mukumiheryo mmosa onooneya mmeekhuluni. Tivo-nto nimphavelahu wi ntoko vanoon'ahu va atokweene a Jamal Afonso eriwaka nirihoothe nanleelo wiixutta, tthiri nirihoothe okhala wi Jamal Afonso yoowo onnoona omuuteela vaani onniiwa. Nipweherye nanleelo ninlaka nahu yenla nikuheryaka mwahahu yoola ninlavulahu olelo. Linu Januwari, moohimya wira opaha soopaha okathi mukina akweene ntoko esuruma onnikoromolela oretta yoola wa muruni. Etthu xeeni omuuteya olava nyuwo ntoko namaloola mmosa a mwaalanno wa ekumi enwumperery'anyu? Atthu ntoko yaala hata munumperery'anyu muxovo oniiwa hata onoona nlaka nahu yenla omuuteya olava athiyana n'alopwana ontepa wakamela orettoola atthu xenxa. Kinrowa khula yo yuukiserya alopwana n'athiyana anaattela okhalana erettelela axilopwana wala ninroke mmaxipiritalini mmanluuliwa atthu ninkiwaphwanya axilopwana owaatta enrela sawe axithiyana. Entawo enkelaaka opacerya wumpwererya wira nihinleleke otakiha porke enniriha hiiva otakiha wira noone enkuuniiriha. Niinaano va aakhala atthu ampaka soopaka saya okhanle ele nriwa peskiisa aniira atentarika osoma ni anvira alaleyaka mmaxikolani, anvira alaleyaka mmammerkatoni, anvira alaleyaka kwalukeri nikhuru vale onaattiwa atthu yiiriwaka nampooti opaha soopaha iya, soowurya iya, nampooti otakiha mota sinkuriwaya. Entawo niwehereryeke okathi ahu porke onooneya wira anci-ene anweriwa erettela ya muru mwaha woopaha seiyo soopaha ni mwaha soowurya wunlela otakiha. Entawo niinaano mwe nwumpereryaka axaana axithiyana n'axaana axilopwana omuuta oneya oloola va wira wi itthu iya soopaha niireke nihinyeene. Koosuwela wira axineene akhanle tantumiha itthu iyo. Pooti niinaano va yaiwaka eprokarama ela waananaraka masi t'ile eehimya wi yooreera yoonanara noohaano nihimyaka mwaha woopaha iya noohaano nivukulaka ti woonaka otthukihiwene mutthenkeso mmoha olunriwa combate à droga okhanle tonwana, okhanle toniikhanyaanya wira anaamiravo axilopwana axithiyana yiireke avukulaka itthu iya soopaha soopaha. Enta porke woowehiwa wira anci-ene anrowa mmaxipiritalini mme anci-ene anna erettela ya mmuru okhanle anepa apacenrye ni soopaha iyo soopaha. Nto tivo kinwuupereryaka atthu wothene wira itthu iyo soopaha niiriki nihinyeene, nitentariki wiiwelela itthu sinhimmwa ni ale anvara oxipitaali n'ale akhanle mutthenkeso w'ekumi. Miyo ano va kooxukhurela nanne nimpwaherya ni eprograma ya Wiki ya Afrika olelo mukwahaya wa nenli, nave Ethale Publishing, mutthenkeso mmosa ontumiha ilivuru yiiri soosoma soolempwa masi wootepexawene sinalakhanyimiha sa wAfrika. Nave ale ahiniphwanyaneya opooma oMaputu wu oniphwanyaneyaya elivraria ela Ethale Publishing aakhala oovekelaka soolempwa seiya varari wa araami aniphwanyaneya elaleiwaka muhina mwa 84 136 66 64. Nootthikela araami ene 84 136 66 64. Mwaphavela othuma elivuru variyari wa isesi sinitumihiwa mwa ihantesi sa wAfrika, sa oMosambiki, sa anamalepa oMosambiki, sa amakhuwa soohiyana-hiyana siniphwanyaniye sikinihiwaka mulivraria Ethale Publishing eniphwanyaniye opooma wa Maputu. Opuro toko muniphwanyaneya nyuwo mwaphavela othuma munootumiheriwa nave munooveleliheriwa mpakha opuro vary'anyu okhale mpooma hata mudistritu. Nave siiso ninrowa opwahererya kaninlaka nahu yinla nikhanle tininkhaliheriwa ntoko ahinyahu va ni Moleskine Foundation vamosa ni makhaliheryo akina ntoko Fondation Aurora vamosa ni Wikimedia ni mitthenkeso ikinaku oniruvuma sinthukiha nave inakhaliherya mithukumano seiya sa muthukiho sa AfroCuration. Okhumelo ole woopacerya ni ola wa nenli iraninye mwananano moohinya wira malaria aakhala ale oophovelelexa amukuxeriha mutthu okolomolela oretta wa mmuruni. Nto kaatthuna wineemele woretta mulapa wa malaria ekhala yile vaanihimmwa wiiriwa mpaani mutthu waarupaka ohiyu onosuwela wira oretta muulupale malaria onikolomoleliwa ni pulimithi ole moothiyana anoofele. Nave miyaakha mosakha mosa soomusekiha, soosekiha oretta oloola, soomusekiha pulimithi ulaweha olume mutthu ommananiha wiikhuneela ntoko matthavi a pulimithi nave ohiya-tho vo ekhala yile waanipaheriwa hupi-hupi mpaani wiiruka aciwiciwikhi a pulimithi olelo va aakhala iye sa masuwelo naanaano ntoko apaikon. Nrowe noone nvirikani olo nikhumelelano nrwa ekhala yaahwiile ni olelo va oneetteetta sayi mukhalweni ole omananiha osekihiwa oretta wa malaria mmawaani. Ekhala yile hiyano etempo eniiraahu nreena namwane nenreitiwo khinaamusuwela ne itthu iya soopaheriwa mpaani khinaasuwela, naasuwela haari hupihupi yoowo. Tinaiwaxelahu imakaaripi ni mpakha va ookhala hupihupi kaharwa omala, ookhala seekitiyele nriwa kulopalisasawu, otesenvolviri nri munnuwa elapo, entawo anjene oraala ni anjene khamusuwela hupihupi owo. Maxi hupihupi pooti waapooma vaava ookhala, pooti uwe wahikhala opooma tampe onniphwanyaneya. Niinaano va malaria khareere, na verdade eretta ekeekhayi ehinreera wiiva elapo ahu ila ya oMosambiki. omphwanya nareene malaria yaawo. Ni malaria khula nihiku annileliwa na mmawaani wira malaria ala noohaano nsyakaka nrupaka vathi mwa reeti ole okhanle matthavi ole nrwa reeti moxiketeera. Niinaano va kuverni onaammuka waawe maxi yoohavo etthu emosa, reeti ole nniikhunela naaroka orupa paahi. Mankhi vale nakilaathi vate, mankhi vale nakhala vasaala, mankhi vale nakilaathi nnavaanela nnatthekula naaxaani ahu, naaniihu. Ninkhala hayi etempo eyo nniluma pwilimwithi, pooti naaroka orupa nrupaka mureetini mmatthavini mmo maxi nimphwanya nlelo nikhalanaka malaria. Nto vaari kivareere vakhalale ankhala owaani wu nlelo ahirina porke itthu iyo sinlexiwa mpaani arepelenti, ora apaiko, owaani wu anci-ene kharina. Enuupereryaka woolelo va wira ntthikeleke ekhalay'ahu yeele, hupihupi ahu yoole nihimuhiyeke, nimukuxeke niiwaxela. Walaani owaani wu anci-ene kharina reeti uwo, ekhala yeele naammukuxa nimuhela waattamela etthere ni mmaathelyahu, ni muhela mukerekhere wa etthere, pwilimwithi ole khaanaattama nnakhala. Entawo enuuperyaka niinaano va. Akhalale ana ekontisawu kinoova wootha wira araanle, athumeke seiyo soothuma iyo, iyo entuwa repelenti, anamootta. Vo pwilimwithi ohinaaluma yaaroka orupa anarupa vathi vantthavi. Owaani wu nihirinaahu paiko, porke paiko vathe vale não é possível nyo omuhela paiko vathe. Vanlakani vale, noohaana owiiwaxelaka hupihupi. Mi kookupali wira anci-ene anammusina annimusuwela hupihupi. Noohaana niiwaxeleke yoole, porke pwilimwithi khonrowa onaattama. Navolowa mpaani nroke, narupeke vathi mwa reeti porke na verdade, veekeekhayi, malaria eretta ehinreerya onihooxa elapo ahu ila ya Mosambiki. Otepaxa wene, axinaxithiyana ale arina ehamela. Wootepa wene ehamela, por exemplo, woopacerya nno iwo nriwa primeiro trimestre, miyeeri ya soopacerya miraru. Efaase yowoopiha mutthu aphwanya malaria, porke pooti nakhala erukulu okhuma owalani. Ohikhala natuti veexe. Entawo efaase yowoopiha, tivo kineeraka nikasoopeke vanci-ene mwaha w'eretta ya malaria, porke eretta ehinthweela. Wasi nnooxukurela mwaphavela nyuwaano munnoona hata muniiwa omootela va. Mwaasiveliwe-ene ninvanela ohula hata mwaasiveliwaka ni sinkumiheryaya. Opurwa-ene yoola va mukumiheryo ahula mwiilepihe vareeri wa ekanyeryo ya muYouTube-ni vareeri wa Ethale Talks. Mukhanlyani oottharelaka, nnakhala owiiranelaka mwaha ahu yoola muhina mwa Ethale Books. Nnakhala-tho muhina mwa Facebook. Ethale Books munrowa oniphwanya muTwitter-ene. Neema okhala oniphwanyaka muFacebook-ini muhina mwa Ethale Publishing. Mukhanlyani wiiwaka ni woonaka sothene sinikhumelela vareeri wa mutthenkeso oniphwanyaneya opooma wa Maputu. Nave onikhumiherya nlakayi nla na Wiki Africa mpantta yoola wanenli ntoko yooloola onkhumiheryahi. Va woosuweliwa wira nrooka mwa mureerelo orinaya Emakhuwa ni namuna soowanela omalamaliha iretta iya soopiili, nlamunlyahu omuutu ela va Limu Januwari. Mpacereke-ene iretta iya sa muruni nave ohiya-tho vo orettela wa malaria. Ninkoorumela sayi Emakhuwa ahu ila ntoko nttava woowi ekhaleke apwitti yoowanela omala mweettha iretta iya soopiili. Yoopacerya miyo kineerwa wi kinoopacerya woona nttava n'Emakhuwa. Ekontariki mwaha wa iretta ni porke khalayi vale naaweha ni nttava ni livre sinkili ekhanle ekunya. Enkelaka opitiri wira, enkelaka ovekela, waavekela asuulupale wa Ethale wira nthipeleleke, nipupulikariki wala niyeeheke mwahoola maswaala naalelaka asinna okhuma porke nttava nla ninlavuliwa onorti nno. Maxi Ethale emphwanyanela ene oMaputu. Entawo vaavo vootepa okisivela porke nakhala ale akwiny'ale nruwa estatistika ya malaria ela enhimya wira onorti nno okhuma Wamphula, oZambesia okhanle osentru, oKapu Delegado n'oNiasa okhanle tanlavuliwa mattava ala Emakhuwa. Weiwo tahireeraya waakamela malaria owaatta, nakhala iretta iye sa muruni tiiwe nno tampe ihireeraya waakamela. Entawo neEthale mwaha w'eprokarama Wiki Africa kookupalela wira enoorowa waaxuttiha atthu owaatta. Porke mi olelo vaava anci-ene yaetta kilikarilaka eyaapelano yiiraka mano etthu ila emphwanyaneya vaavi. Etthu ila emphwanyaneya vaavi, porke anci-ene khiyaasuwela. Maxi va yoopacerya anci-ene osuwelaka okhuma vaavale epacenrya olaleeriwa mwaha wa Wiki Africa ele ekhanle programa ninli. Entawo tivo kinkelaka waapitiri wira axuulupale asinna akhanle ethale ohoolo onkelela mahiku awaattameleka atthu osawuti. Tampe anahimya wi nookhalana etthu ahu ila nikeleliheke ohoolo porke ariwa maasi ansiva mokolenwaya. Hiyano nlavulaka nttava nahu nla n'emakhuwa naaleelaka asinna wira wi etthu ilela niriheke sa vanci-ene vanimaasivelaka. Anci-ene animiiwaka saana porke anci-ene esinkili sinkili eyo khaniiwa. Maxi naakerina lavula nttava nahu nla, miko okupalela wira onimwaasivela atthu anci-ene, porke esinkili sinkili eyo aniiwa ari vakhaani onorti nno. Entawu tivo kaakhulaka, mukoheryanyu uwo wira atthu, ninkurumela hayi nrumeleke mwaha w'ethalela, naaleelaka asinna yoohi anli naararu, nisuwenle ntumu mmu epairo ninkhalahu, ekomunitaati, mmaspitaalini nivireke iipaphelo, ethale nlelo hivele, ehimeke n'ipaphelo ikartaxe yaaleelaka atthu wira kahiyo reetiru paahi pooti hupihupi, niiwaxelaka arina reeti niikhuneeleke kahi omuusari para otupelela opaka mikhoyi para empaahu nnaari kahi omuusari reeti matthali ala para ototha ihopa nnaari maisi para wiikhuneela. Entawu nakhala vate komu khinamputi wiikhuneela reeti ntthekulaka vate nooraka okomo onrowa oriirya va nimuhayeke hupihupi nneiwaxela yoowo ole onnaaxutari vanci-ene. Hiyano vano tepa otthapela vanihaakunve waaxukhurula woomaliherya nvaanelo ahula ale nu Januário orina maloola a mwaalano w'ekumi nave musomi exikola sa masomo lawupalela vo oBrasil, onisoma Universidade de São Paulo, vareriwa ekursu ya mestrado sooraleerya wootoxoweni sa mafiteriyo iye sa iretta sa muruni, psiquiatria. Kaatthuna ottikiherya woottikiheryani masu kihaakunve ovitha evitho seethu seethu muxukhuru aka ola. Masi nlelo pwahererya waxukhurula atokweene Jamal Afonso ariwa ahixutta wi owurya hata opaha sinwa wothuna isuruma onnikuxeriha iretta sohina sa muruni, olummwa ni pwilimwithi, ikhove ni soowiirani ni ikina kusene nave sinnikuxeriha iretta sa muruni. Anamwi ahaxukhurula atokweene ale ni Januário osila kihenryaya. Kaatthunaka wookohani tiwi ekhala yiile vanrikarika hata waakhala malavi anci-ene wiiriwa emakhuwa ela yookhala oohiyuka musuluhi sa mmeekhuluni. Nakhala olavula aakhala anaamana anaya oruwaka nyuwo anoohilavuleke mattava ale ooyareliwa mmawaani ntoko wa nthoniheryo emakhuwa ela. Atthu ntoko yaala ekhanly'ahu waaleela exi, niire hayi woophavela wira entthare ottuli hata ntthaana niki vamosa ni muteko ole onivara ahu opheela onreera nattitimiha mattava analavuliwa mmawaani a mwAfrika hata mMosambiki wothunene oWampula? Mi nkela kawaaleela atthu yaala anaakaliheryan'aya wira ahilavuleke nttava nahu nla n'emakhuwa. Mi kinrowa ataari esempulu wira nnakhala atthu yaawo okhopela yarwa-mu annilavula nttava nihiniiw'ahu woohikhala ekelexi woohikhala efaransexi ni woohikhala ekunya. Anlavula mattav'aya hi nihinaiwa, siiso ti vooreera mutthu avinya simuumumu orooka osuuli, orooka ilapo sookhopela onalavula nave nttava nawe. Miyaano por exemplo etempo, kinroo taari esempulu vakhaani, koosuwela okathi woontxawa, maxi kinroo taari esempulu vakhaani, kivenry'aka, metempo kiphiy'aka oBrasil oSão Paulo, mmakhuwa kaari mekhaka etempo en'eyo wiiwo kaakhal'aka iwo, maxi kaahikhala n'axikhw'aka yaarowa osuuli, yaarowa oMaputo, oGaza, eInhambane, ale anlavulasa nttava naya ni mi nttava nle nkaiwa hata etthu. Mwaanihiku vo onarave mmakhuwa mukhw'aka kaarin'aka wuuwu nahinnalavula emakhuw'ahu, atthu othene anaamuniweha vareeraka-vo. Nto wuupuwele siivaavo mutthu mwan'awe ohisuwelaka nttava n'emakhuwa orowa ilapo sookhopela, onkhala wooxankiha-vo, onkhala owuumileriwa porke nyi khumurina nttava. Entawu nkela kawaavekela, nakhala akunya yaawo woonaka niinaano va masomelo ale maalupale okhanle UniRovuma yookhala onnisomiwa nttava n'emakhuwa, ele enhimya wira wi nttava nla tinoottitimiheya, nttava nuulupale, nttava ninlavuliwa atthu owaatta enrela sawu esinkili sinkili otanno w'elapo. Nto nkela kawaapitira atthu awo anaakaliheryan'aya wira yaahiya anamwane asuweleke mattava wothene, meelo anoorowa waaxuttiha atthu akina, anoorowa waasakiha iretta atthu akina. Tiipu kihimyaka wira ethale nlelo ehivele, yaaleeleke atthu anammawaani, epakeke ethaleela ikartaxe yaaleelaka anammawaani alepaka n'emakhuwa. Viira siiso, axipaapihu asuulupalihu ale ankiwaka n'ettava ya emakhuwa anootepa okupaleela wira etthu ile ekeekhayi. Ehimmwa. Porke mwaha wa heeni? Mwaha ehimmwa n'emakhuw'ahu. Porke nakela nahimani okunya, mutthu mukina pooti wiiwela maneera awe, porke khula mutthu osomme osomma awe-wo. Okunya ola khula mutthu onsuwela maneera awe oriyeni paaruku. Khalayi vale amusi ahu ale akhalayi iira ahaakumva ophiya akunya-mu. Tiipo ohimmwa muliivuruni elinkwa naalavul'ahu, nttaava naalavul'ahu naari emakhuwa. Okunya-wo khinaasuwela, ekelesiya khinaasuwela, efaransesi khinaasuwela, enta naasuwel'ahu yaari emakhuwa. Entawo nihihiyererye ephattu ahu. Tiipu mpakha olelo va nihihiyenry'ahu ephattu. Akina niihel'ahu makeya, akina nimpak'ahu efesta. Efesta ele nlelo ephattu y'ele ya khalayi nihihiyahu. Enta n'emakhuwa ela nihihiyererye. Kinkelaka waavekela asinna asuulupale ale asomme, porke anci-ene onrwa ahilavuleke nttaava nla t'ale ansuwela osoma. Hiyo nihinsuwela osoma anci-ene. Ninnirowa nnalavula nttaava n'ahu, entawo nttaava nla tinooreera, nttaava nla tinoottittimiheya, nttaava nla tinookupaleeliwa. Tiipu vanimphwanyaney'aya mmeekuni-mu mmunriwa mwinterneti. Mutthu onoovolowa, onoophwanya, onookonsultari kiretta, onookonsultari kinhantisi, onoophwanyaka soothene soothene ompheel'awe wiiwelela. Kinkelaka waavekela atthu ale anaakaliheryan'aya, ni kinkelaka wookiseerya ni kinkelaka waavekela Ethale ehivele. Porke anookhalaka atthu akina onkiwiraka emakhuwa exeeni? Komu enoopacerya enookhumelelaka atthu anci-ene ahinkookupaleelaka. Ni khula mutthu onkiwiraka khinlavuliwa hiiho, enlavuliwa saa, khinlavuliwa siiso, enlavuliwa saa. Entawo Ethale ehivele, nlelo eroweke ohoolo. Ni kookupaleela wira ohoolo nrow'ahu mihooli enoorowa yakhale yooreera. Asante, miyo nkirowa oxukurulani mpakha wakathi mukina varivariy'anyu noolattulana mwaakhulelo okhala musarani hiyano orikarika-vo. Akina pia yaarowa ottukutthiryaka ethoni aya oriwaka miyo kihooniwe tthiri mwinterneti ni memmo elavulaka emakhuwa y'ela. Asante. Mi tampe kootepa oxukhuru n'atthu othene aniwiryana, alupale ihu, axamaali akhaliiwelenle yoona. Mi kinrowi kootepa otthapela vanci-ene ni nrooko ohoolo. Siiso anopentahuni munniiwa, vanto nimpiyeryahu okhomoni variiwe mwaha ahu ola waavanelahu olelo wooluwana ni iretta sa muru. Nave-tho nipitaanyerya oretta wa malaria okhala oretta mmosa woohiya opaha soopaha variye wakhovelelexa onookolomola oretta yoola wa muruni. Ikhalelo soosyaka inamuna vakhanly'ahu oorumeela emakhuwa ila woowi namananiha osyaka iretta seiya sinreere owaakamela anamawani a Mosambiki. Nave wootepexani nno Wamphula namala ttuliwahu aari tilino Januwari ori namalola a mwaalano w'ekumi mulaponi mwahu. Nave musomi exikola sa masomo malupale vareriwa mathutteryo a iretta sa mmuru. Gildo Makina tokumihenrye eprograma ele entthukihiwa ni Ethale Population vamosa ni Moleskine Foundation, enakhaliheriwa ni Fondation Aurora vamosa ni Wikimedia. Niirela opwaheriha ohoolo mihasahu seiye sa mutthokelo hinaani, hata hiyo naani sa AfroCuration okhanle mutthukhi mmosa opwaheriwe mwiisana nave orwa mpakha mutano vaava. Mutano yaahikhaleliwa muthukumano ola ni atthu oophiyeryaka hata anavikana 52, woovirikana wiiyari 51 yaarinahu mwaisana. Atokweene Abdul Alfredo nihaaxukhurula oophiyerya omakisoni wa nlakano hiyenlana onina khuheryahu omuuta yoola va. Pwaherini mpakha eprograma entharelana.